Hello, ripengrang, sakantiko rimchaksoenga ia bia kan·dikgipa video-na. Dakgimin da·alo ia ong·gipa obostarangara UP-o aeroplane crash ong·gipani giminmo. Ian private company limited-ni aeroplane ge·sa crash ong·aniko an·ching nikna gita man·enga. Ian chu·gimik video-ko na·simang nikangenga. Iara UP a·songo, UP state-o ong·gipa obostamo. Uni gimin iano ong·a obostao, ino darangba mamung saknaniko man·ja, iniming bisong agananiko aro nikna gita man·enga aro knana gita man·aha. Uni gimin ripengrang, ia private company, bang·bataan private company de, private company limited de namgipa ong·jakon, maina uandake accident ong·a, crash ong·a dakaniko an·ching nikna gita man·a. Ia somaiode bang·a obostaan, bang·a biapon dake aeroplane crash ong·aniko an·ching nikna gita man·enga. Maina ia aeroplane crash ong·anichi bang·a re·anggipa somairangoba dake manderang sia bon·aniko nikna man·a. Uan re·anggipa obosta ong·aoba manderang bang·an sijok aro da·o ia crash ong·anioba da·on dipete mamung sakna aro mata bu·aniko man·ja iniming kobolko an·ching nikna gita aro knana gita man·enga. Uni gimin na·simang ia video-ko chakchike nipachina aro chakchike na·simang video-ko na·simang share ka·pachina gita na·simang sakantikon mol·molatpaenga. Aro je manderangan gital ong·genchim ong·ode na·simang angni channel-ko subscribe ka·e aro bell icon-ko sikdepe na·simang dakchakna gita man·gen. Uni gimin na·simang jedakode na·simang gital gital video-ko niksona gita man·gen. Iasan da·alni kobolangde, sakantikon mitela pilaknan.